السلام علیکم۔ شروع ہمو رب نا پنا، ہرا انسان نا سینہ ٹی است اور استاد ٹی پیار و محبت پیدا کرے۔ ہرا پیار و محبت اینو ننے دا مر مر آن ایسن اوار تولفین داڑے۔ کنا عزیز و اکابر آک، کنا رہنما آک، پروفیسر آک، کنا بھلا آک، کنا ایلم آک، کنتو اوار خوانوک آک، السلام علیکم۔ بھاز گچین ہیت و گپ کریر ننا بھلا آک، ننا سائیں، کہ سائیں رستم صاحب ہیت کرے کہ تعلیم حاصل کرنگ لازمی ہے۔ تو ای اسہ ہیت کروٹ کہ شور اور شعور دا ارا ہندنو لفظ ءُ کہ دافتے ٹی ہم آواز اریرک، صرف اور صرف اسہ لفظ سے دافتے ٹی فرق ءِ۔ او لفظ کہ ارے عین ءِ، او عین کہ ارے او علم ءِ۔ ہرا قوم ٹی علم افک اوٹی شور ءِ، اور ہرا قوم ٹی علم ارے اوٹی شعور مریکک۔ تو اگر اس نن تیٹی شعور حاصل کروئی تمک، شور آن بننگ کے، تو نن تینا اول علم ءِ ترجیح تینک۔ نن الحمدللہ تاریخ تسلسل آن براہوئی قوم اسہ تاریخ و قوم اسے، اللہ نا لکھ لکھ مہربانی تیٹی دا قوم اگر اس بہادری آ پاسک، دا قوم اگر اس نی تینا ترقی آ پاسک، اور دا قوم اگر اس تینا بہادری نا تاریخ ءِ ہرسک تو دا قوم کل آن مونی مسنے۔ مگر سائنسدان آک، اسپیشلی لنگوسٹکس آک پارہ، علم لسانیات نا ماہر آک پارہ کہ ہرا قوم تینا زبان ءِ استان درے، تینا بولی ءِ، ورنہ دوی پانہ، تینا بولی ءِ استان درے، او قوم کہ ارے مکمل آ سماج استان دیک۔ ای اسہ عرض اس ہر وخت کیوہ ایلم آتے، ہر وخت پاوہ، دا کنا بھلاک توسنو کہ کل آن مست اول تعلیم، تعلیم آن پدا ہراڑے کہ نن چانک دا تینا قوم، تینا براہوئی زبان ءِ اجاگر کینک۔ بدقسمتی ٹی ننے ہنداخہ مسنے کہ تینا پنچ بندغ نا نام اٹی تینا براہوئی قوم ءِ تو اگر نن تے براہوئی اس بریکک تو پنچ ایلو قوم آتا مونا نن اوڑتون سندھی ہیت کینہ۔ حالانکہ ننے اوڑتون براہوئی ہیت کروئی تمے، تو پنچ بندغ ءِ بنفوئی تمے کہ ننا براہوئی قوم اسہ قوم اسے، ننا براہوئی زبان اسہ زبان اسے۔ اور تینا زبان نن پروموٹ کینک۔ دا منہ بندغ ہندنو اریرک کہ دا ننا است ٹی ہندنو اسہ ذہن ٹی ننا اسہ ہندنو وہم اس تخانو کہ براہوئی قوم، خبر اف دافتے دیر پارینے، خبر اف دافتے ہرا گنوک پارینے کہ براہوئی قوم کرے ڈبو ٹی خلو خل تا توارے۔ او گنوک آتے دا خبر اف کہ براہوئی قوم، براہوئی زبان ہمو زبان ءِ ہراتے ٹی اسہ غیر مسلم ءُ بندغ اس بھی افک۔ ہر قوم ءِ نم ہرورے، او قوم نا زبان تیٹی، بلوچ آتیٹی ہریرے تو بلوچ آتا زبان تیٹی بخال اریرک، غیر مسلم اریرک، سرائیکی تیٹی اریرک، مگر براہوئی ہمو قوم ءِ ہراتے ٹی صرف اور صرف مسلمان براہوئی اریرک۔ دونو اسہ قوم اسہ غیر مذہب اس افک ہراتے تینا اونا نیشنل لینگویج کرے براہوئی مرے۔ ہخس کہ دا دنیا ٹی ہخس سماج ٹی براہوئی لینگویج ارے، اوفتا کل نا کریر مسلمانو، الحمدللہ کل مسلمانو۔ اسہ پین اسہ ہیت اس کروٹ کہ تینا ایلم آتے کہ علم، علم آن پدا اسہ یونٹی اس قائم کروئی ءِ۔ نن دا براہوئی کل تسبیح نا دانہ آتا اوار مرینک۔ اگہ تسبیح نا دانہ تا اوار مرون تو نن مر آن بس بندغ اسے نظر ٹی برونک۔ اگہ تسبیح نا دانہ تا جتا جتا مرون تو ہر اسہ بندغ نا نظر ٹی برونک، ہر اسہ نا نظر ٹی برونک۔ تو ای ہندا کل ءِ ریکویسٹ کروٹک اور بھاز منت آن سائیں نا کہ دا اسہ مسلسل اسہ سلسلہ جاری کرینے کہ کل براہوئی تے سندھ لیول آ اور اسپیشلی سندھ یونیورسٹی لیول آ کل ءِ اوار کرینے۔ سندھ یونیورسٹی نا حالت آتا سر نائک براہوئی ارے، اوفتے خبر مرو کہ حالت آک امرو، امر مارکوک بریرہ، اسہ ایلو نا زیہا ڈومیننس تخرہ۔ مگر الحمدللہ دا ننا عزیز و اقارب آتا مہربانی کو ننا کل براہوئی تا زیہا کہ ہر کس اس اگہ اس تینے بنکک کہ دیر اس ایلم براہوئی اس اوڑتون ہیت کننگ نا جرات تخنگ کپک۔ دا کل کرور ننا صرف اور صرف یونٹی نا وجہ غان۔ کس ءِ دا ہمت افک، جرات افک کہ ہاسٹل ٹی یا تو یونیورسٹی ٹی یا تو کلاس ٹی ایون بریرہ اسہ اوڑتون بدمعاشی اس کے یا اوڑتون اسہ ریگنگ نا پن آ اوڑتون بدتمیزی اس کے۔ ننا براہوئی ہمیشہ تینا کاریم تو کاریم تخانے۔ اور داخس کہ دا سندھ یونیورسٹی ٹی کس براہوئی تا پن ءِ ہلپک، دا کل ننا بھلا تا مہربانی کو، دافتا قربانی کو، ہرافتا وجہ اینو دے اسکا براہوئی تا کس پن ءِ ہلنگ کپک، اوفتے کل عزت و احترام پیش بریکک۔ تو ای بھاز ہندا پاوٹ کہ ہراڑے تینا ایلم اس براہوئی اس خنرے، اوڑتون اوار مبو، اوڑتون یونٹی تخبو، یونٹی مرو ننا تو، تو ننے کس ننے ننا کنڈ آ ہیت کننگ کپرو۔ بھاز مہربانی۔